Tikchiua ipan tonali, ipan tonali domingo. Domingo 15. Kema. Ah, tikchijchijkej weyi, weyi tlakualis ichan nomontatuan. Ijkon tikchijchijkej tlaxkalkakala, tostadas, tikchijkej taol, pozole, tikchijkej tamal, tikchijkej monotsa pelonas. Tamal itech ton. Ah, de espinacas. Uan tikchijkej, este, kuakojbuche, pancita. Ijkon, uan, este, yesa. Ajá. Ijkon. Uan toni, toni, yejua san kanon tiotakuajkej masan las 10:30. Ijkon. Kox otikitakej n. Kox tikitakej n tsajtsilis? Tsajtsilis? Tsajtsilis. El grito, ¿no? Ah, in tsajtsilis. Amo, amo, yejuan amo. ¿Cómo se dice televisión? Tech in tepostamouisol. Amo, yejuan amo kitaj. Tataman, tataman, ijkon. Pero nochi kuali. Nochi kuali, ijkon. Se timonojnotskej, timauiltijkej pirinola, lotería, ijkon. Toni hora otitlamikej? Ah, titaneskej. Ya, kema. Las 5. Ijkon, kema. Kualtsin, kualtsin, nochi kuali, amo tensa fiero, amo, ijkon. Uan satepa ilwitl kox otikochik? Se tipitsin. Masan, ah, porque ompa yejuan kichiuaj n tlatotonil, recalentado. Masan las 9 sepa kitotonijkej n takual, uan tialmasalojkej masan la 1. Uan sepa timauiltijkej, este, basta, lotería, mijtotijkej, kichijchijkej siki tailisti, siki bebidas. Uan ijkon yesa, uan ompa timonojnotstoyaj, masan 9, ajá, 9:30, titamitaololojkej, titachipajkej, uan nochin tiajkej ya tikochitoj. Ijkon. Uan okse tonal, kox otitekiti, ¿no? Kema. Kema. Nisiojtoya. Ijkon, pero nochi kuali. Noaltepet. Ipan kema tilis. Amo mochiua nin. Ton ankichiuaj ompa, ipan moaltepetl? Amo teyi. Masan konsa. N centro, n presidencia, mati kema kitemakaj n grito, n presidente, n weyi tlayekankal, pero ompa amo mochiua kej nikan pozole, amo. Uan kinin tikita inon ilwitl nikan? Nejua amo nikmatoya. Yo no sabía. Kemanian otikma itech inon ilwitl? Keman niejkok nikan ichan. Ajá. Amo, masan se ome xiuitl. Kipia se chiknaui xiuitl. Masan kema. Ijkon, pero nejua amo nochan, nopa, noman, amo, amo te kichiuaj, nokniuan, amo. Nokniuan amo. Ijkon, se omeyi, pero amo. Pero ipan, este, centro, ipan Zócalo, kitemakaj, este, masan Yetok se iluitl, ¿no? Kema, pero amo mas ompa yuej taiti, mijtotiaj, baile y alcohol, ijkon. Pero amo, yejuan non nimitsiliaya non chikomiaman, ke miak tokniuan amo kimatij ke yej nin, ke yej 15, ton iluiti. Ijkon, noaltepetl miak amo kimati. Noabuelitos amo kimatij. Axkan nikita Telis ton monemilis ompa ipan moaltepetl, amo yojki keme tonemilis nikan, Telis. Simi taman, porque nikan tikchiuaj iluit, titakuaj, timijtotiaj, tikisaj, tiuej kan sika Cholula, Zócalo. Kema, Telis. Pero, pues, ayoj tomin. Amo, ken nimitsilis, amo mitsmachtiaj, amo mitsiliaj ke yej toni, amo tijmati, sayoj tijmati ke titakuatij pozole, chalupas, ijkon. Telis, monemilis yojki keme okse altepeme nouian, este, alrededor itech Puebla, ¿eh? Amo moselti. Amo moselti. Amo solo. Amo nanmoselti. Ijkon. Amo nanmoselti. Miakan, miakan. Noaltepetl. Kema. Kachi tani, altepeme, no ijkon. Kema, Telis. Masan nenka, nenka. Tejuan maya iluitl, tensa den tiopan. Kema. Tensa. ¿De cumpleaños o qué? Ajá, tensa iluitl, ke n iluitl de tensa, este, tensa santito, pero ke nikan de nin independencia, n batalla, 5 de mayo, amo. Tejuan amo, amo. Bueno, noueyinan, yejuan amo keman. Amo keman tikakilijkej tensa iluitl. Ijkon, amo, amo, yejuan amo keman tensa kijtoj. Uan nikan nikita ton. Keme sa se kichiua, tensa se kichiua porque xa movecino, monakin mitsili ke kipia de mochiuas non. Melauak, Telis. Tikchiua. Melauak, Telis. Kema, porque nejua amo. Nejua nikchiua, bueno, nikan, por nichankauan Arturo. Kema. De nejua ijkon nochankauan, amo. Amo. Kema. Ijkon. Miak tasojkamatik, Telis. Amo tesa, amo teyi. Miak ipati motlajtol.